Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, para hadirin, kaum muslimin, muslimat, ya. Muslimat maneng ya? Oh ya. Ya. Kaum muslimin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, bagaimana kabarta? Alhamdulillahirabbil alamin. Nappaka nangi tama masigi'e pengaji nakka, ih, passongko cella'e sih. Alhamdulillah, saya lihat wajah-wajahnya ini adalah wajah-wajah yang penuh dengan kebahagiaan. Wajah-wajah penghuni surga. Wajah-wajah yang penuh dengan ketenangan. Tidak ada masalahnya. Amin. Wajah-wajah yang tidak punya hutang. Iya. Macam mana? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan ini tidak ada kata yang pantas untuk kita ucapkan selain daripada rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Maka insya Allah, mudah-mudahan salawa' iya engka ibaca, mudah-mudahan salawa' iya engkae simata ipannennungeng esso wenni, ana al-laili wa ana an-nahar. Insya Allah, engka manengngi ilolongeng asalamakeng, pada-pada asalamakeng iya engkae nalolongeng ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersalawat dulu ya, Bu, ya. Kita ya. Salawat tibbil qulub. Siap? Siap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Makanya ini namanya salawat tibbil qulub. Aga yaseng tibbil qulub? Pabbura ati, pabbura lasa ati, pabbura lasa Kenapa tibbil qulub? Magi natania pabbura lasa ulu? Ibu, Ibu, magi natania pabbura lasa isi? Mana tania pabbura peddi isi? Magi natania pabbura peddi ulu? Magi natania pabbura peddi ale-ale? Kenapa? Nasaba iyako madisingngi atinna seddi rupa tau, madisingngi atinna seddi rupa tau, insya Allah madising toni peddi ulunna, de'na namapeddi ulunna. Insya Allah macceo toni mapeddi, macceo toni madising sininna watakkalena. Siapa yang mengatakan seperti itu? Bukan Ustaz Hamka yang mengatakan. Siapa yang mengatakan seperti itu? Tania passongko cella'e. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ala inna fil jasadi mudghah." Issengngi menna, ri majeppunna ri lalenna seddi watakkale, mudghah, engka sitekke daging. Narekko iyaro sitekke dagingngi madisingngi, macceo manengngi sininna watakkalewe mancaji madising. Iyanna mua narekko iyaro sitekkewe daging malasa, macceo manengngi sininna watakkalewe malasa. Makanya ko engka tau nakenna lasa ati, barejji ladde tau. Ibu, Ibu, makanya dinamakan adalah salawat tib, pabbura ati. Insya Allah, nigi-nigi tau baca iya salawa'e, esso wenni, ana al-laili wa ana an-nahar, insya Allah narekko madisingngi, de'to tuna malasa. Ibu, Ibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. De gaga tau tuo ri lebo'na tanae sangadinna melo maneng matennang peneddinna. De gaga tau tuo ri lebo'na tanae sangadinna melo maneng matennang peneddinna. Melo maneng manyameng kininnawa peneddinna. Semuanya menginginkan ketenangan, Ibu. Ibu, meloki matennang to? Meloki matennang atuo-tuongeng linota. Matinroki, meloki matennang tinrota. Manreki, meloki matennang anreta. Loki jokka, meloki matennang ajokkangetta. Meloki lo pengajian, meloki matennang pengajianta. Ya. Ya, melo matennang pengajianta. Semuanya menginginkan ketenangan. Melo maneng matennang. De gaga tau de namelo matennang peneddinna, betul? De gaga tau de namelo matennang peneddinna, tongeng. Tapi tidak sedikit orang, ketenangan yang dia harapkan, tapi bukan itu yang dia rasakan. Tidak sedikit orang, surga melo narasakan, tapi neraka narasakan. Surga melo nakkatai, tapi neraka narasakan. Tidak sedikit orang macenning melo napirasai, tapi paikna narasakan. Makanya itu biasa pattilongi. Oh, denu ditimakkul masigi. Iya. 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 Aga naseng, surga yang engkau janjikan, neraka yang engkau berikan. Manis yang engkau janjikan, tapi pahit yang engkau, aku rasakan. Iya. Tingginya janjimu setinggi langit. Be. Kenapa seperti demikian? Nasaba tassalai batena sappai riasengnge atennangeng. Kenapa seperti demikian? Karena jauh dia mencari ketenangan, sementara ketenangan hanya ada pada diri kita sendiri. Mabela sappa, iyapa naseng alena matennang narekko maega waramparanna. Iyapa naseng alena matennang narekko maloppoi bolana. Iyapa naseng matennang alena narekko maega otona. Iyapa naseng matennang appineddinna narekko malowangi galunna. Banyak harta tidak salah. Mega waramparatta de'na salah. Malowa bolata de'na salah. Tapi kapan itu menjadi tujuan utama, takkalupaki maringerra ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, Ibu, de tulle matennang. Kenapa? Seandainya kekayaan bisa memberikan kebahagiaan seseorang, maka tidak mungkin kita lihat orang kaya banyak berantakan keluarganya. Mega rita, Pak. Ya. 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 Seandainya kekayaan memberikan ketenangan, kebahagiaan, tidak mungkin kita lihat orang maega waramparanna, tapi de nulle manyameng kininawai allo biningenna. Kenapa? Karena memang bukan itu yang menjadi ketenangan. فاذكروني أذكركم. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ingerranga, wingerra tokki aja." Makanya ketenangan adalah hati. Inatu makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله." الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Issengngi menna namuajeppuiwi, majeppu maringerrangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, تطمئن القلوب. تطمئن القلوب. Maka yakin dan percaya, saya lihat wajah-wajah ini adalah wajah-wajah yang penuh dengan kebahagiaan, wajah-wajah yang penuh dengan ketenangan. Kenapa? Karena senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. Ibu, Ibu, alhamdulillah. Allah, pelo-telo pengajian ero. Ya. Ya. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sudah? Sudah, Bu? Aman nih? Iya. Ilo-telo pengajian. Iya. Maka pada kesempatan hari ini, pada kesempatan hari ini ada lima tips yang ingin saya berikan narekko melo'i matennang atuongeng linota. Ada lima tips yang ingin saya berikan narekko meloki matennang pinedditta. Ada lima tips yang akan saya berikan narekko melo'i matennang pinedditta. Apakah itu? Apakah itu? Pertama, ya, narekko engka tau melo matennang pineddinna, masagena ni limae mancaji modala ri seseta idi maneng. Kegana ero limae? Nomoro seddi, iyanaritu hiduplah sesuai dengan kemampuanta. Ibu, Bu, tongang? Tongang? Maka insya Allah, yeko iye tapakewe, insya Allah de' nakennaki peddi ulu. Yeko iye tapakewe, insya Allah de' nakennaki peddi isi. Yeko iye napake, insya Allah de' nakennaki peddi ati. Kenapa? Karena kita mengukur kemampuanta. Tidak semua indah itu makanja irita. Tidak semua yang indah itu makanja irita. Coba ni Pak, Bu, ko engka tau mappake wajaju, makanja irita wajajunna, tapi ko idi ipake, de' na makanja. Magi de' na makanja? Weddi jaji, de' na sicoco ukuranta. Apakah maloppoi? Yarega mabiccui? Tapi ko ipaksakangngi alewe, maperri de' naceceweki tauwe. Yeko liwai loppona, makkeda tauwe, "Wih, kanjappa yaliseri bandang." Tongang, Ibu? Tongang, Ibu? Macawaki apa idi biasa pakkue tau itu? Ya. Yeko liwai biccuna masessaki, yeko ipaksakangngi alewe idi sesse aleta. Tuli melo ni jokka tuli pada to yakke. Magi apa tuli wajajunna mi aditta melo tapake. Coba kalau ukuranta yang kita ukur sendiri, bergaya dengan sesuai dengan kemampuanta, bergaya dengan sesuai dengan isi dompeta, maka yakin dan percaya matennangi pinedditta. Engka duita 1000, anu 500 rupiah melo yelli, yakin dan percaya matennangi pinedditta. Ya, pennang. Makanya jauh sebelumnya, jauh sebelumnya agama kita, nabi kita menganjurkan, memberikan anjuran serekomen kita umatnya, jangan terlalu banyak angan-angan. Bercita-cita boleh, tapi angan-angan jangan. Tas, saya mau bercita-cita pergi Mekah. Itu boleh. Tapi terlalu banyak angan-angan itu. Ya. Apa bedanya cita-cita dengan angan-angan? Kalau cita-cita, engkamu nalamu akkalengnge yulle papole. Tapi angan-angan, maderri anu de' nulle nala akkalengnge melo yanang. Engka matu bolana appa, melo sipagenna arua. Ya. Pura si matu melo sipagenna. Degaga. Akhirnya, kapan orang sudah dirasuki dengan penyakit angan-angan, maka yakin dan percaya, mangowa itu tauwe. Yeko menceni ngoana, maka tattamba toni ceccenna. Narekko matanreni ngoana, mence toni ceccenna, maka tattambai sekke'na. Ya kan? Ya, lewat sekken. Makanya hidup sesuai dengan kemampuan. Ibu? Ibu? Dalam ilmu fisika, engka, ada di sini ahli fisika? Guru fisika ada? Ada. Ya. Dalam ilmu fisika, gaya berbanding lurus dengan tekanan. Bu, gaya berbanding lurus dengan tekanan. Ya, ko makkueka maddempe HP, paling siaga mi belana HP we. Belana HP we taddempe. Tapi ko makkueka, mabela. Maka ketika ada gaya, maka tekanan bertambah. Ya, ya ko makkuboki ba marakkae, paling tapi ko yakkatai makkai, maka itu ada tekanan. Apa artinya? Narekko engka tau tattamba gayana, liwat gayana, maka tekanan hidup yang akan selalu bertambah dengannya. Makanya gaya berbanding lurus dengan tekanan. Semakin banyak gaya, semakin banyak tekanan hidup. Ibu, ibu, salatullah, salamullah, ala taha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah, wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah, wa bil hadi rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi alil badri ya Allah, wa kulli mujahidin lillah, bi alil badri ya Allah. Itu yang pertama. Hidup sesuai dengan kemampuan. Bergaya sesuai dengan isi dompet. Bergaya sesuai dengan isi dompet. Katoni, moconi, melo mopi maggaya. Cipponi icinna, melo mopi maggaya. Maka dari ibu yang kadi status cippon alena makua. Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, sebelum kita tidur. Dua, sebelum kita tidur, lepaskan semua masalah-masalah. Jangan dibawa masalah kita dalam tidur. Makanya aja muherang, ya ko engka tau matinro manenna materru, engka mopa masalahna. Apalagi idi makkunrai. Menurut penelitian, makkeda iyero makkunraiwe ri lalenna tassessoe 8000-na kata, aruapa sebbunna kata napau ri lalenna tassessoe. Iya ko de nagenna iyero 8000-na, ko kopi matu matinroe napatterru, yamjem, yamjem. Ya. Iya. Ya, makanya beda lada Pak Bu, beda lada Bu makkunrai sibawa oronewe. Ya, iya oronewe itmi. Iya tosi di oronewe 2000-mi. Makanya biasa ko bapakna, iya ko tuli mama, komi materru. Pada cicca pura peppe. Eh, Pak, pura ni manre, Pak. Eh, Pak, eh, ko miki manu, pun kan itu kopita. Eh, ini dia mati berarti lenna, cappu ni jatana. Cappu jatana. Cappu jatana. Makanya sebelum kita tidur, hilangkan semua, bereskan semua masalah-masalah. Habiskan semua masalah-masalah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangi benena Aisyah. Napodangi benena Aisyah, "Eh Aisyah, narekko meloki matinro, aja mu matinro, narekko de musiaddampeng maneng padammu rupa tau, selleng orane, selleng makkunrai." Makkedani Aisyah, "Abalapa tu?" Manyameng mo ko makkoi cicami, cicami makkeda, "Taddampengi maneng kae." Magini ko de to mabbeli bola, maisani ro matu, lelle maneng beli bola, tiaddampa-dampang, depa matu, nacappu matu rijang, tette 12 wenni. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "De namakkuatu Aisyah." Aga pale ya Rasulullah? Iyanaritu ibacai, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat." Al ahya'i minhum. Ya. Makkedasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, aja mu matinro narekko de mutemmeriwi korangnge." Makkedani Aisyah, "Abalapa tu ya Rasulullah?" Manyamemmo narekko lancari bacae, makanjai lancar topi, makkapalaki weddimmu kapang. Iya. Aga nako nappai mele, nappaki mele mengeja, wa, wa, wau rase'na, wa, lemeng masaddu se'na, la, au, nappai silampa tette 12-ni wenni. Iya, iya, iya. Apa ne? Ta rase'na tang, ta dua rase'na tang, ta dua riawanna ting, ta dua dapanna tong, tang ting tong. Wah, napa laku ero? Apa la mate? Tapi Muslimat NU tidak. Muslimat NU semuanya baca Al-Qurannya lancar. Yero lancar, eh. Tapi wengkalinge batena mengaji pole kapang kajene wengkalinge, Masya Allah. Ibaca suratul Yasin, matenna pinedditta. Iya, makkadai Aisyah, "Pekkoni carana ya Rasulullah?" Makkada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bacai kul, trikul." Bacai kul huwallahu ahad wekka tellu makkoling, pada elona narekko mutemmeriwi akorangnge. Meloki tambaiwi trikul, kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Nappa mubacai ro. Yeko tulle bacai tabbe katellunna, bacai tabbe katellunna. Narekko de tulle bacai kul huwallahu na wekka tellu, kul a'udzu birabbil falaq wekka ciceng, kul a'udzu birabbin nas wekka ciceng. Nappa mupaddeppungeng limatta. Nappa muwerrung. Werrungi limatta, Bu. Werrungi. Nappa sappuru maneng. Sappuru maneng watakkaleta. Maka insya Allah, iyatu mancaji pappalla ri seseta maneng. Itu mancaji pappalla. Iya, palla. Itu mancaji pappalla. Maka insya Allah. Makanya biasa ko engka tau matinro maderri katutu-tutu, ko matinro, iya, dena makanja batena matinro, iya. Matinro bawammi, wedding jaji mattengangi manontong drakor, drama Korea. Nappa matinro. Akhirnya, nangngero kebetulan nangnge mappangewangngero, alena we, alena mana nana. Makkadami mengaji, "Aja mulo koro mana kasulu, naciri." Mattengangi manontong aga senna sinetron, matinro. Televisi patinroi, HP patinroi. Akhirnya, wal iyasu billah, magani narekko takkappoi malaikat maut. Gangkana de to menga. Magani narekko takkappoi malaikat maut, gangkana matinroki de to maringerrang, wal iyasu billah. Wal iyasu billah. Makanya itu napasengiki sebelum tidur, ajjenneki jolo. Puraki majjenne, yeko parellui assempajang sunna wittiriki. Iya, assempajang sunna wittiriki. Plena sirakaat togi ha, tellung rakaat togi ha, assempajang sunna wittiriki. Nappaki matinro, purana baca nangngero. Tabacai, "Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat." Nappa tabaca trikul, tabbe katellunna. Makkadasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangngi Ali, "Eh Ali, aja mu matinro, narekko de muassidekka 2000 dirham." Makkadani Ali, "Pikku carana ya Rasulullah?" Makkada Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iyanaritu bacai surah Al-Fatihah wekka eppa." Bacai surah Al-Fatihah wekkappa, maka pada elona narekko massidekkaki 1000 dirham. Makkadasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh Ali, aja mu matinro narekko de mulo tana marajae." Wah, abalapa tu? Apalagi ko makkukke loki mendaftar haji, daftar haji reguler, 35 tahun apa ki jokka. Loki si umrah, de to jokka bawang, engka pai passadia, tapi insya Allah. Ya. Ya, mendaftar makkukke gratis mite mendaftar umrah. Mepi jokka matu tawajai. Ya. Makkadai Ali, pekkuni carana ya Rasulullah? Pekkuni carana aja mutinro narekko de musapi Baitullah? Makkadai Nabi sallallahu alaihi wasallam, bacai, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka insya Allah, tidur dengan seperti ini, semua masalah-masalah terselesaikan. Maka yakin dan percaya, matennangi pineddingnge, jamaah yang dimuliakan Allah. Pekko carana je de'na matennang pineddingnge, Pak, Bu? Apa iro patinroki, HP patinroki? Iya. Pekko carana de'na matennang pineddingnge? Nasaba iro televisi mi patinroki. Sehingga takkalupaki maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo ni matinro, harusna mi matennang matinrota, bali bolata mopa yurusu. Imopa ro, mana kau naji nasi ro bali bolata ro. Pura siji nangi wita maga senna, marakka kulkas. Ih, mako marakka kulkas, na tau kulkas tanaka. Pikko carana, na de' nakennaki peddi ulu si bapa diisi. Apa melo maneng ki murusu, namo pala na bali bolata melo to ki murusu, warna ce'na melo to ki murusu. Mai. Ibu, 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 jangan tidur sebelum menyelesaikan semua masalah. Lepaskan semua masalah. Damai ketika itu, pada saat itu baru kita tidur. Insya Allah, matennangi penedditta. Sallallahu Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, setelah yang pertama adalah hidup sesuai dengan kemampuan. Yang kedua, jangan tidur sebelum Anda damai dengan diri Anda sendiri, damai dengan masalahnya, damai dengan kehidupanta. Lepaskan semua masalah-masalah. Yang ketiga adalah biasakan terus berpikir positif. Biasakan terus berpikir positif. Ya, turi mappikkiriki ri anu madecengnge. Appikkiriki ri anu makanja'e. Nasaba naupanna-panna engka tau turi de, anu de mi namakessing napikkiriki, anu masalah mi napikkiriki, tania anu madecengnge napikkiriki, wallahi de nulle matennangi pinedditta. Ibu, kenapa kita di sini hidup dengan tenang? Kenapa kita hadir di sini matennangi pineddingnge? Nasaba makanjai pikirangnge. De'na naipikkiriki motorotta saliweng. De'na naipikkiriki otota saliweng. Apa naupanna-panna turi pikkiriki ero turi mappakuki modon. Magi Pak turi pikkiriki, maka de' tu garu to male silana motoro, de' tu garu to male aga senna kaca spionna. De' tu garu ga turi male kaca spionna. Tapi karena kita berpikiran positif, maka yakin dan percaya matennangi pinedditta. Matennangi pinedditta. Iya. Makanya orang yang selalu berpikiran positif, meskipun yalengngi ujian ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan cobaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, matennangi pineddinna. Kenapa? Magi na matennang pineddinna, Ibu? Nasaba makanjai pattentuanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin memberikan beban kepada hambanya. De'na mungkin nalengi ujian atanna, narekko yero atae, de'na ulle mpawai. De'na mungkin naweleng ujian atanna, narekko ero atae, de' nulle mpawai. Maka keyakinan seperti ini, makanjai pattentuatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo liwa loppona masalah yang kita hadapi, karena kita yakin rahmat Allah jauh lebih besar. Rahmat Allah jauh lebih besar, liwa pi loppona pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tau mappakke modele'na. Ibu, ibu, tau mappakke modele'na, namo nacipi tange mecawa to. Kamelle perrengi. Mecawa, Bu, tapi mecawa peddi. Biasa ki mita tau mecawa peddi, Bu. Mapeddi, mecawa tapi mapeddi. Itu. Niga tau mapeddi, Ustaz, ku nacipi tange. Napalagi ko pintu aju seppu. Deh, negapa deh. Nah. Tapi insya Allah orang akan berkeyakinan, orang yang senantiasa berpikir dengan positif, maka yakin dan percaya, matennangi pineddinna. Ibu-ibu, alhamdulillahi rabbil alamin. Sirup namo mani, iya. Namo mani engka persoalan yang kita hadapi, yakin dan percaya Allah akan senantiasa memberikan jalan keluar. Allah akan senantiasa memberikan jalan keluar. Biasa ki mengkalinga, apa ya, kisahna, ceritana pabbelu aga senna ro? Pabbelu roti. Pabbelu roti. Ya kan? Ya, pabbelu roti. Yero bilana ro pabbelu roti ero, ha? Malalengi ro maga senna. Malalengi desa, malalengi jolo nola galungnge, nappa naola seddi salo, nappa menre, nappa mattajeng oto pete-pete. Mattajeng oto pete-pete. Akhirnya nangi iya oto pete-pete turi ero nola. Udah nola. Turi ero nola. Turi ero nola. Turi ero nola. Purana nangi ero nola ro aga senna, engka nengka sewa wettu, aga senna mabbelu roti, roti werre. Roti werre to? Poji mo tiro roti werre, Bu. Ko engka tona palopona, engka tona cani'na. Mulle toni pasung ko cella manre. Alhamdulillahi rabbil. Engka nengka sewa wettu najujungi rotinna. Purana najujung rotinna, lale nasengnge nangnge ri yasenna petaunna galungnge, tappa lesse ajena, tabbolo bana rotie. Apakah nangnge pabbelu roti macai? Mateni ustaz, dena gaga. Modala peddi, tabbolo lalo si. Modala cedde, sero-sero cedde, tabbolo si rotie. Ah, apakah dia marah? Tidak marah. Nah, apakah dia marah? De'na marah. De'na macai. Akhirnya nangnge jamaah yang dimuliakan Allah, melo nangnge lo mabbalu, de'na jaji lo mabbalu, apa magai? Tabbolloi roti okko galung mallojangnge. Galung mallojang lalo si nonri tabbolo, de'na gapa de. Pene dena, pene dena, aga piala monro, tadde na ni roti okko topi galung mallojangnge. Tapi ternyata ada hikmah naterang Puang Allah. Maca bana manna unoi, napassai untuk berangkat, napassa nagangka ulangi, napulu rotinna ro nagangka ulangi, nagangkana nalellung ero oto pete-pete. Tapi karena dia matennangi pineddinna, magi na matennang pineddinna, de napaja makanja pattentuanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata dan ternyata jamaah yang dimuliakan Allah, yero nangi oto pete-pete turi nolae, ero nangi oto pete-pete turi nolae, nakenna kecelakaan, sininna okoro nangi penumpanna mate maneng, siddi bawang de na mate. Alena bawang, pabbelu roti bawang. Maca bawang nallellungi. Ya. Ibu-ibu, makanya aja mususai pinedditta. Patennangi pinedditta. Biasa ki mi massu bolae majjallo appoe. Maneng ke mana na to melo lo sappa dalang ka turi bor, bor, bor. Biasa koro, Ibu? Jangan. Patennangi pinedditta. Wedding jaji engka abala nalawai pada saat itu de nerisseng. Iya. Iyarega biasa ki melo jokka minung mi pella tappa buang mi pellae. Ah, to melo jokka nengka tu ma melo ni lo majelis taklim nama nawolo lalo si kopi anu pakeangnge. Den jaji, jangan, aja mucalai. Kenapa? Bisa saja ada musibah nahalangi mi na de nerisseng. Kenapa? Pakanjaki wi pattentuatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa berpikir positif. Aja makkada, ai coba nanangi ni maka terlambat ni de nanti jokka aga ni de gaga pengelli roti tem. Tapi ternyata Allah sayang kepada kita, namun kita tidak melihatnya. Maka itulah, jangan pernah berhenti untuk berpikir positif. Aja, nanti. Ana inda zanni abdi bi. Ana inda zanni abdi bi. Iya naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Majeppu, ini adalah hadis qudsi. Ana inda zanni abdi bi, majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkai sibawa atanna atau sibawa engkai apa yang dia pattentuangi atanna. Apa dia kira-kirakan? Makanya makkedai tomatoatta, narekko meloki madeceng, akkira-kiraki ri anu madecengnge. Narekko meloki madeceng, akkira-kiraki ri anu madecengnge. Maka insya Allah, bettuanna pikkirikiwi anu madecengnge. Insya Allah magalakka. Insya Allah madisinga. Insya Allah meki. Mage tu, engka teleponna Ibu Aji, engka SMS-na Ketua Muslimat NU, na SMS ki. Insya Allah matu to melo majelis taklim. Aga senna, to melo lo aga senna acara majelis taklimna Muslimat NU yang insya Allah yang akan bawakan adalah alena pasongko cellae di Sereang. Iya. Tapi karena pada saat itu saya yakin setan dan malaikat akan berperang. Yero setangnge napeddiri ulutta. Yero malaikae nalinga disinge. Tapi akhirnya, he, mapeddi uluki je, he, manu je, melo mupi je matinro. Tapi ketika kita makanja pattentuatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, matennangi pinedditta. Iya makana melo dampengnga mapeddi isi ajeku, depa na mapeseddi mapa. Depa na, de na malasa, tapi malasa tongeng magai. Iya, karena pikirannya. Bu, marepaka mangantara jamaah umrah. Ya, biasa engka jamaah, Bu, umuru'na macoa. Macoa umuru'na, tapi liwe' gala'na. Bahkan alena mewewi to maloloe. Magi nakkoro biasa, nasaba yero tomatoae, aga senna, semanga'na liwe'. Matanre semanga'na, turi makanja, insya Allah magalakka matu, insya Allah madisinga matu. Engka tau malolo umuru'na, lettu koro, malase, alena empai. Magai? Sebelum dia berangkat umrah turi napikkiriki, de tu gaje matu ya malasa matu ko lettuka. De tu gaje matu ya masemma matu ko lettuka. De tu akhirnya depa najokka malasa memang ni. Magai? Karena pikirannya sakit. Karena pikirannya masih sakit. Maka insya Allah selama kita senantiasa berpikir positif, insya Allah madisingi nawaringi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang keempat, setelah pertama hidup dengan sesuai kemampuan. Yang kedua, selesaikan masalah. Lepaskan semua masalah sebelum kita tidur. Yang ketiga adalah biasakan untuk berpikir positif. Yang keempat adalah memelihara sifat ikhlas. Ibu? Ikhlas. Apa itu ikhlas, Bu? Apakah yang dinamakan ikhlas? Nale lakketta tau, "Kero lakkemu nale." Ikhlas. Itu bukan ikhlas, beleng-beleng namanya itu. Akkade Ustaz Dasat, beleng-beleng. Iya. Ikhlas adalah semua perbuatan yang kita lakukan karena Allah, ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tau makanjae ikhlasna, makanja asukkurukenna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tau makanjae ikhlasna, makanjai asabbarakenna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nasaba iye ilalengngi makanjai. Kenapa? Nasaba iye ilaleng makanjai. Iye ilaleng madisingngi, iye ilaleng maka yakin dan percaya, matennang. Ituna naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko makanjai atie, makanja maneng ilengngi. Narekko dena makanja atie, dena. Saya yakin dan percaya, Pak, Bu, Ibu. Saya yakin dan percaya seandainya ibu ini tidak ikhlas, padaki narekko lejjaki awara. Padaki narekko lejjaki, aga senna, tudangiki panguttu pella. Turi meloki madde, maga senna, turi meloki madde. Mau sepi naditta, malampe cara mana paccara mae. Turi mose, makanaji etta, melo ni madde, na makana etta. Akhirnya maderri biasa depa nasempajang asarate, rewa de. Biasa. Makanya, tapi karena kita ikhlas, matennangi peneddingnge. Kenapa kita tenang? Karena kita yakin dan percaya bahwa degaga deceng, degaga deceng napapole tassediata, sangadinna ero pappedecetta engka manemmui nareweki lo ri seseta, ri sesena tau engkae pappedeceng. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. إن أحسنتم أحسنتم, narekko mappidecekki aleta mua tapidecengi. Iyanna mua narekko mappijaki aleta mua tapijari. Ibu, biasaki maccule golok kasti. Golok karung, golok karung di? Golok e peli karung. Tania to golok karung. Iyaro golok karungnge ko irempa e ko tembo'e, lo kegero naturo? Remo toi. Maka pada situ manjadi agurung idi makkada, agi-agi pangkaukeng lao ri padatta rupa tau, maka iro pangkauketta rewe mutoi ri seseta. Agi-agi ipoada lao ri padatta rupa tau, maka itu juga akan kembali kepada kita. Madeceng ko tauwe, insya Allah madeceng tauwe, tauwe ko idi. Ipakalebbi tauwe, maka insya Allah ipakalebbi tauwe ko idi. Insya Allah ketika ini betul-betul kita ini adalah macenning memang toi pinadita papole deceng, maka insya Allah mappideceng tauwe, tauwe rukun. Narekko meloki napakalebbi tauwe, pakalebbi toi padatta rupa tau. Narekko meloki napakaraja tauwe, pakaraja toi padatta rupa tau. Narekko meloki makessing batena tauwe mappuada ri idi, pakanjaki toi bateta mappuada ri alena. Maka insya Allah seperti ini kita akan merasakan ketenangan. Matennang peneddingnge. Makkedani Nabitta sallallahu alaihi wasallam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Nigi-nigi tau, nigi-nigi tau mateppe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia ri esso ri munrinna, taro laloi mappuada ada-ada madecengnge. Narekko de' nulle mappuada ada-ada madecengnge, ammekkoki, أو ليصمت, sail. Aga senna, ammekkoki. Ya, ammekkoni. Ko de' mulle rampe-rampe madecengngi tauwe, ammekkoki. Ya. Ko de' mulle, ammekkoki. Narekko de' mulle rampe madecengngi tauwe, ammekkoki. Makkeda pappasenna tomatoatta, lebbireng moi, lebbireng moi tassalaki pau madecengngi padatta rupa tau. Pakkolingi pemeng. Lebbireng moi tassalaki pau madecengngi padatta rupa tau daripada tassalaki pau jai padatta rupa tau. Contona, imana yanu, i Sitti Mardaleta bin Marleta. De' to gaga koe? Gaga? Oh iya. Imana yanu, i Sitti Mardaleta bin Marleta. Iko manenna, ijittani apa atau? Padahal de'na manenna i Sitti Mardaleta, pammekkorang taunna. De'na manenna, magi na de'na manenna? Nasaba pepe. Aginya tassalai pojai, pajai tauwe. Tassalai pojai tauwe, makana natotto maneng matu alena maneng. Tapi nako engka tau, lebbi remmui tassalaki pau decengngi tauwe. Irinte makkedawe imana yanu, Isa Neba. De' to gaga kepada? De' gaga. Addampengi ka kung kepada, addampengi ka. Iya. Imana Isa Neba, wih, bessa pagaji taunna. Iko yewe siduppa, wih, de'na paja tuli cemme cawa-cawa cabberu. Padahal sibellikenna, liwa sekke'na, na tuli matta musa ko yewe siruntu. Lebih baik seperti itu. Kenapa? Insya Allah dia akan menjadi doa kepada dia. Tapi no panna-panna nangi tabbali, tassalaki pau jakai, maka iro adatta matu rewa riale lo ri idi. Hadirin jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya senantiasa memelihara ikhlas. Senantiasa memelihara ikhlas. Yang terakhir. Oh, lanjut, Ibu. Lanjut. Lanjut. Yang terakhir. Setelah yang pertama, hidupkan, hidup sesuai kemampuan, bergaya sesuai dengan isi dompet. Yang kedua, lepaskan semua masalah sebelum tidur. Yang ketiga, biasakan berpikir positif. Yang keempat, memelihara sifat ikhlas. Yang kelima, ini yang penting. Ibu, ini yang penting. Ya, yang kelima adalah abaikan omongan orang lain yang nggak penting. Bu, abaikan omongan orang lain yang nggak penting. Ya, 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 ya. Jaka makkadeke, pura ke si seddi melli jilbab baru. Aja mupone makkada, kamu nanya ya, kamu bertanya-tanya ya. Wah, kamu bertanya-tanya ya. Ya, ya. Apa, Ibu, Ibu, ya, maka di be. Be, puli mangke si jinya nang lalu yolo bola, le si seddi warnana otona. Makkada, kamu bertanya-tanya ya. Abaikan. Au panna-panna, Ibu. Ibu, au panna-panna melo manekki mengkalingai bicaranna to saliwengnge, masessaki. Abaikan. Abaikan. Iya. Pasamera, nasaba dia sendiri nanti akan termakan dengan omongannya. Pasamai. Iya, aja na. Ko melo manengi mengkalingai adanna to masiriati ko ini masessaki. Iya. Iko makkeda te, manu geri anu, engka jeri anu, napodang makkeda. Aga senna? Makkeda jinang, nacerita ki jinang, mari makkeda aga, napun nakkeda. Iro riaseng sandala ta dipake ri puri muaja, nakkeda EGP. EGP saja, Ibu. EGP. Aga se EGP? Emang gua pikirin. Ya, EGP. Ya. Abaikan omongan orang yang tidak penting. Apa ko meloki mengkalinga, pile-pile ni ro diengkalinga. Pile-pile ni, pile-pile. Atau saya yakin ini, Bu, Ibu. Saya yakin ini pole ki bola tenangi mammotoro marrombongan mappake pute. Nakkada, "Hu, akka situ pabbaju seragangnge." Tanamkan dalam hati, EGP. Apa EGP, Bu? Emang gua pikirin, masalah lo bukan masalah saya. Ya. Kopi matu seri monrinna Puang Allah Ta'ala, oh, naruntu manenni. Iya. "Ustaz, hatiku sakit sekali, Ustaz. Manengka naparingkalingaika, Ustaz?" Aga memang napau nakkeda kasi tu nasengnge penghuni surga e. Iya. Naliwa kada bakka nakoreka, Ustaz. Nagori lalu ka, Ustaz. Nakkeda, "Hei, mule wangamme suruga." Bu, Bu, kalau seperti itu jangan dibalas. Aja mubalas sih. Podanni banni keleleng ati aja paringkalingai. Muruntu motu matu. Ya. Ya, ya. Makanya, yeko meloki matennang, Ibu, jangan abaikan omongan orang lain. Insya Allah, madecengi, ipegau insya Allah. De' napassie-sie decenna tasseddi rupa to. Biarkan dia, nanti dia akan termakan sendiri dengan omongannya. Ka seddi, Bu, algojo. Kokoro algojo dua, sibawa pembantu raja. Bantu raja. Kebetulan ero engka sibawanna koro tuli masiriati. Magi na tuli masiriati, nasaba ye diperlakukan dengan raja, anu, perlakukan dengan raja, aga senna. Makanja batena, akhirnya ero sibawanna masiriati mitai. Tuli masiriati. Pura ero matu masiriati ni mitai. Ye ko mani ero lo nabici raja. Nabici raja. Napodangi raja makkada, "Eh, raja, ye wita yanu." Napodangi makkada, aga senna. Manu gare, mabbau gare sumpatta, aga silang? Ah? Ya makkoro, makkade rajae, makkade rajae. Iya, itu siriati itu. Iya, napodangi ero sibawanna, Pak. Melo ero manu, melo singkirtang ero posisina sibawanna. Makkadeni ero rajae, "Manengka, aga ciri-ciri?" Nakkade, "Itani, itani matu ko tolli, ko mabbicara, natutu tu timunna." Natutu timunna. Iya, natutu timunna. Akhirnya ero rajae penasaran. Macai dengan penasaran, nolli tongeng ero. Nolli tongeng ero. Senna nolli nanangi ero. Nolli ero, nolli. Lo tongeng mangolo. Lo tongeng mangolo, natutu tongeng timunna ko mabbicara sibawa rajae. Natutu. Wow, tatamba tersinggunna rajae. Pene macai ni, maddarumpu ni pakkitanna. Macella pakkitanna maddarumpu, ducilinna mitani. Ya. Akhirnya apa ya? Jamaah yang dimuliakan Allah. Mebbui sura-sura. Tapi ye tauwe tenang. Degaga susah. Karena dia bergerak dengan alami. Majjama de to na karena melo mi poji ko rajana, dia hanya betul-betul mengerjakan dengan tugasnya alami. Akhirnya moki sura ero rajae. Naukirengi algojona. Napodangi ero algojona, makkada, "Iye tauwe pancungi tap otte uluna, aja mutarima alasan. Oke koro, tertanda raja." Pura ero noki surae, napatare ko ampalokna. Natare ko ampalokna, nappa nalengngi, makkada napodangngi ero niro, aga senna, narengngi nang ero tau ero, nakkada ale lomo boangngi, aga senna, algojoe. Akhirnya ini karena dia orang tidak enjoy, aga senna, enjoy aja gitu loh. Iya. Makkoro, degaga. Nabawa ero nang ero ampalokna, nabawa. Nabawa ampalokna. Nappa terima pacodi. Mappacodi. Siruntu nangnge sibanna to masiriatie. Niti ampalokna. Makkada ero anena, "Wih, aga itu?" Nakkada, "Oh, ini amplop dari raja. Susah ko, Bos. Ini amplop dari raja." Padahal de nissengngi apa, sura paggiri ni elengngi. Sura paggiri. Oh, dem. Tapi karena ini kasihan orangnya, de to namawatang. Ya, de nawatang, akhirnya nangnge pene menceng ya kan, senna siriatinna emosi. Melo male ro anue. Yang perlu, ini adalah surat dari raja ini mau dibawa ke algojo. Ini surat ini. Surat de nissengngi, meleng. Akhirnya apa, jamaah yang dimuliakan Allah? Nalero, napasero, gangkana terri kasi ero. Tapi de nissengngi aga senna ero. Terri. Asa, terri. Nalero kasi nale namalai. Purana nale nasitero nang ero. Nasitero aga senna, ampalokna, nappa alena bawai lokko algojoe. Nabukkai algojoe. Nabengi ajunge nakkada, "Ini dari surat raja, Tuan." Mecawa-cawa ni. Purana mecawa-cawa nabukkai algojoe. Makkada koro, "Tolong dipancung ini, jangan terima alasan apa pun." Purana nang natarima, le sio limanna. Makkada, "Raja, tara tania, nasa tania, imiro cini." Nakkada, "Jangan terima alasan." Akhirnya alena isio, nappa alena le pancung okko algojoe. Ibu, beginilah orang yang selalu masiri hati. Masiri, makanya orang yang selalu masiri hati supaya madising ko siri hati, sering-sering membaca salawat. اللهم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Sampai sini dulu, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. De'gaga laleng, de'gaga tikunganna, de'gaga tasi, de'gaga bombanna, de'gaga aju, de' nakke pasu, de'gaga tau, de'gaga atassalangenna, nennia atakkalupanna. Narimakkuannanaro, narekko engka adakku tappasala, taddampengika maraja. Iyanna mua narekko engka adakku tongeng, majeppu polewi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفقنا الله جميعا إلى ما يحبه ويرضى، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.